genah sané kasinggihang pisan olih krama Bali druéné. Napi mawinan kadi asapunika? Duaning ring sajeroning bebaosan punika, ring sajeroning basa basita punika satmaka dasar kabudayan krama druéné ring Bali. Boya wantah ring sajeroning basa basita sané kawedar ring sajeroning pakraman kéwanten. Napi mawinan basa basita punika satmaka dasar kabudayané? Duaning kabudayan krama Baliné punika wantah prasida raris kawikanin madasar antuk yan rerehang ring sajeroning daging-daging kasusastran. Menawi wénten punika kasusastran-kasusastran punika janten masurat antuk aksara taler medianyané punika wantah basa basita. Wénten minakadi klasifikasi-klasifikasi utawi pah-pahan sajeroning kasusastran punika, mawit saking kakawin, kidung, geguritan, tutur, satua, sesana, kalpasastra, nitisastra, palakerta, wariga, usada, miwah sané tiosan, punika wantah patut telebang pisan puniki olih para krama Baliné anggén dasar kabudayan, anggén dasar kauripan. Kauripan nelebang sadaging sané patut kamargiang sesana ring jagaté, mangda prasida landuh sukerta jagaté. Mangda prasida raris polih daging kasuksman sarwi tuturé punika dasaré wantah madasar antuk basa basita. Punika mawinan basa basita punika mabuat pisan ring sajeroning kabudayan drué ring Bali. Yan rerehang raris ring perspektif silih sinunggil kasusastran inggih punika ring kakawin Darma Sawita. Wénten punika kawedar wantah wénten sané mawasta I Sadrasa, mapauruk ring gurunnyané wantah mawasta Sang Surarasa. Sadrasa puniki suksmannyané wantah wénten nenem punika rasa sané kakecap ring sajeroning angga sarira. Rasa punika pateh wantah mapaiketan ring basa. Basa basita taler ngwetuang rasa. Rasa ring angga sarira sané kakecap wénten raris pait, wénten lalah, miwah sané tiosan. Rasa sané kakecap olih angga, olih angen utawi hredaya, wénten raris brangti, angen, wénten sadu, miwah sané tiosan. Punika mawinan basa kalawaning rasa punika tunggil. Raris ring sajeroning puniki, Sang Sadrasa puniki mapauruk ring Sang Surarasa. Surarasa puniki wantah sang sané sampun jaya nglintangin basa basita puniki. Sasampuné raris polih pauruk-urukan ring sajeroning basa basita, rasa, sesananing maurip. Raris I Sadrasa puniki magentos aran dados I Darma Sawita. Darma punika kadarman, sadu, sawita punika wantah galang, polih galang ring sajeroning urip. Puniki sampun ngranjing ring sajeroning tatwa, yan rerehang utawi baosang ring sajeroning tutur-tutur, mapaiketan ring sang sané kabaos kasunyatan. Mawit saking basa basita, mawit saking rasa, mawit saking kasuksman teleban kasusastran puniki, nglantur pacang puniki yan baosang ring pinaka unteng tetujon urip ring jagat taler sesananing agama punika kabaos. Punika mawinan ring rahina mangkin puniki titiang panyuluh basa Bali Kabupaten Badung ngaturang imba bebasané puniki sané pacang katur. Nah, lantur patut mangkin. Patut bau nyelas.